So, hallo, liebe Margit. Schön, dass du da bist. Du trinkst, glaub, gern einen Sprudel. Ist dir lieber wie ein Leberles-Kaffee, richtig? Genau, trink lieber Sprudel. Also, stellen wir mal die Sprudelflasche dahinter. Du hast mir geschrieben zu unserem schwäbischen Filmle. Und ich glaube, der Aufhänger war für dich das Pfätschekindle, richtig? Genau. Was kannst du da dazu sagen? Zum Pfätschekindle? Ja. Ja, was willst du wissen? Was das ist? Ein Pfätschekindle ist ein Kindle, wo man in den Arm nimmt, ein Säugling. Ein Säugling, noch ganz klein. Das ist ein Pfätschekindle. Bis ein Jahr ist ein Pfätschekindle. Und dann? Genau. Und dann kommt das Butzewaggele. Wenn's durch die Gegend wackeln kann, gell? Genau, wenn's durch die Gegend wackelt. Ja, ich kenn auch Butzewacker, also auch in andere, nicht bloß im schwäbischen Dialekt. Und zwar dieses Kinderabzählreim so: Das ist der Daumen, der schüttelt die Pflaumen, der hebt sie auf, der trägt sie nach Haus und der kleine Butzewacker isst sie alle, alle auf. Ja, das kenn ich auch. Gell? Genau. Aber auf Schwäbisch nicht. Also das Kleinste. Ja, das Kleinste ist das Butzewaggele. Butzewaggele. Genau. Okay. Ja, so viel zum Butzewacker. Butzewaggele und zum Pfätschekindle. Pfätschekindle. Ich glaub, ich hab au mal einen Film gesehe im Kloster. Früher sind ja junge Fraue oft ins Kloster gezwunge worde, wenn se kei Aussteuer oder sowas gehabt haben, dass man se dann net irgendwie mit Mitgift hat ausstatte müsse. Und viele ganz junge Mädle, vor allem, die dann da im Kloster gegen ihren Willen eigentlich sein mussten, die hatten natürlich dann auch emotionale Probleme. Und da gab's ein Kloster, ich weiß nimmer genau, wo das war, ich meine in Österreich oder so, und da haben die dann als quasi Ersatzkind, als Kinderersatz, haben die sich ein Jesus-Pfätschekindle gemacht. Und also jede hat dann dieses Pfätschekindle den ganzen Tag umeinander dalkt und gehütet und so. Aha, dalkt ist ja auch gut Schwäbisch. Ja. Rumdalken. Aber das Pfätsche ist ja, ich weiß nicht, ja, woher das Pfätsche kommt. Das ist so. Wissen wir net so genau, da warten wir auf die nächste. Eingewickelt? Vielleicht, weil sie so eingewickelt waren. Oder, weiß es nicht. Mir warten auf de nächste Expertekommentar. Genau, wahrscheinlich weiß es jemand ganz genau. Okay, ja, dann vielen Dank für deinen Besuch. Tschüss. Bitteschön, ciao. Hey Leute, hat's euch gfalle? Dann guckt doch öfter mal in mein Kanal rei. Oder auf mei Homepage, da hat's ein ganz netts Programm. Bei uns ist nämlich ebbes botte.